باؤ جی کوئی ہور شے؟ کوئی پانی، بوتل، بوتل پینی اے؟ نہیں پینی؟ کی گل ہوئی؟ بوتل پی دی ہوندی۔ ٹیسٹ کیسا لگا سالن دا؟ صحیح لگا وا؟ بس ٹھیک۔ کوئی ہور شے چاہیدی ہووے مینوں آواز دے دیو۔ ٹھیک بھائی، ایہہ 9 نمبر ٹیبل دا لائیو ذرا آرڈر۔ اوکے۔ آ لے۔ جلدی لا دیو۔ اوکے۔ کر دیو فرائی۔ کر دینے آں، جانا کتے؟ او بھاجی، اوہ پچھوں کہی جان ڈئے، کہندے اسیں جانا کتے، کپ ذرا جلدی تیار کرا دیو۔ ایڈی جلدی نہیں، اوہناں نوں کہہ جانا تاں جا، چل جا۔ او گاہکاں نوں ایداں نہیں کہی دا، کٹ پوانی اے؟ ہن لمے پے کے کہی دا بھائی؟ لا دیو، لا دیو۔ لا کے، لا کے۔ روٹی نال کی اے؟ مکس کر دیو، روٹیاں وی تے نان وی۔ مکس نہیں ہوندے، علیحدہ علیحدہ لگنے آ۔ اوہ چیسٹ پیک کرتا؟ اوکے۔ بس کر دئیں پیک۔ اوکے، اوکے۔ جلدی کر دیو پیک۔ چلو کر دو تیار، کھڑا کھڑا کی کری، کھڑا کی کری ایہنے؟ آ روٹیاں لا دئیں اوئے۔ آ چھ روٹیاں، تن نان پیک کر دئیں۔ لانی اے کہ لانی اے؟ او لاؤنیاں وا۔ اچھا، فیر ٹھیک آ۔ جلدی لا دئیں۔ ہو گیا پیک؟ ایہہ دے دیو۔ بل کنا بن گیا ایہدا؟ سر، یہ لگا ہوا ہے۔ بس ٹھیک آ، 810۔ اوکے ہو گیا۔ آ پنجاب پت اوئے۔ اوکے۔ آ وی پیک کر دے۔ السلام علیکم جی۔ آ 6 نمبر دا آرڈر لا دیو بھئی جلدی۔ ہیلو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال چال؟ ہاں، ٹھیک بھاجی، کی پھولی جانا ایں؟ تاں بھاجی، ایدی کبابش۔ ہاں جی، ایدی۔ ڈیرہ۔ ہاں جی، ایہی۔ ایہو ای؟ جی، جی۔ صحیح پہنچ گیا۔ ایہہ ملائی بوٹی؟ او بھاجی، ایہہ تھائی بوٹی۔ مینوں دسو کی چاہیدا وا؟ بھائی جان، پتر دی سالگرہ وا تے بک کرانا۔ بک کراؤنا؟ ہاں جی۔ اندر آؤ بھاجی، فیر بہہ کے گل کردے آں۔ اندر، اندر۔ آ جاؤ۔ ایدھر آ جاؤ۔ نہیں بھاجی، ایتھے ٹھیک اے۔ گل کرنی ذرا ماڑی جیہی۔ اوتھے کیہڑا جمپ لگدے بھاجی، اوتھے آ جاؤ۔ نہیں بھاجی۔ اچھا، دسو، حکم کرو۔ ایہہ دسو کہ اپنے کول مینیو کی کی اے؟ بھاجی، میں ہنے لے کے آؤنا۔ لے کے آؤ۔ مینیو۔ سپیڈ مار۔ لؤ سر، سر، ایہہ فاسٹ فوڈ چ، ایہہ کڑاہی ٹائپ۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ تے بھاجی، کتے سناؤنا کسے نوں جا کے؟ نہیں جی، ایہہ لکھیا کی کی اے؟ ہاں جی؟ نہیں، انگلش چ لکھیا، مینوں پتا نہیں نا جی۔ تے پہلے تہانوں کتے داخل کرائیے سکولے، فیر پتا لگے گا تہانوں۔ بھاجی، ایہہ دیکھو، ایہہ سب کجھ اپنے کول ہیگا۔ نہیں، اوہ تاں ٹھیک آ، آہ کی لکھیا اے؟ ایہہ بھاجی، ایہہ ویکھ لؤ فیر۔ ہاں۔ دسو ہن کی لے کے آواں؟ ہاں جی، ایہہ وی اوہی زبان چ اے۔ تے تہانوں کیہڑی زبان دی سمجھ آؤندی بھاجی؟ بھاجی، کوئی اردو شردو نہیں لکھی ہوئی؟ او ویسے میں دس دیندا تہانوں، دسو تسیں کھانا کی، دسو۔ اچھا، ایہہ ایتھے دسو جی، آہ میرے خیال کی لکھیا؟ چکن ہانڈی؟ ہاں، چکن ہانڈی۔ ٹھیک اے، ایہدے چ کی کی ہوندا؟ چکن ہانڈی چ؟ ہاں جی۔ ایہدے چ بھاجی چارے مغز ہوندے آ، مٹی دا تیل ہوندا۔ بھاجی، چکن ہانڈی چ کی ہونا؟ اوہدے چ چکن ای ہوندا وا تے ہانڈی ہوندی۔ بس اچھے طریقے نال تیار کر دئی دی آ، ذرا ملائی ملی، کریم شریم پا کے۔ اچھا، کریم شریم پا کے۔ جی، جی۔ ٹھیک ہو گیا۔ تے ایہہ کڑاہی سمیت کس طرح کلو ہوندی؟ او بھائی، کڑاہی سمیت نہیں، اسیں صرف گاہک نوں چکن دئی دا۔ اچھا، اچھا۔ ہاں، کڑاہی فیر واپس اوتھے ریسٹورنٹ تے آ جاندی۔ ایتھے لکھیا تقریباً کوئی 900 تے کوئی 30-40 گرام ہوندا۔ ہاں جی، ہاں جی، ہاں جی۔ اصل چ پتا کی اے، اوہ صفائی ستھرائی کردے آں نا بھاجی، کیوں کہ اسیں نال چربی چھچھڑا بھورا نہیں رکھی دا۔ اسیں گاہک کولوں پورے پیسے لئی دے آ تے معیار وی اسیں اپنا اچھا رکھیا اے جی۔ ٹھیک۔ تے ایہہ کی اے؟ ایہہ چکن بیک؟ ہاں، ایہہ چکن حیدرآبادی ہانڈی۔ اچھا، ایہہ بھاجی حیدرآباد توں جا کے کھانی پئے گی؟ نہیں، حیدرآبادوں کیوں کھانی پینی؟ ساڈے کول ایتھے کاریگر ہیگے آ۔ اچھا، حیدرآباد توں آیا؟ نہیں جی، غلام آباد توں آیا۔ بھاجی، اوہناں نوں، پروفیشنل شیف نیں ساڈے کول جیہڑے۔ فیر۔ جی، جی۔ کڑاہی وی اوہ حیدرآباد توں آئی ہونی، اوہدے چ ایتھے پکاؤ گے؟ نہیں، نہیں۔ اوہ جیہڑے طریقے نال حیدرآبادی لوک تیار کردے سی، اس طرح ای ساڈا شیف تیار کردا۔ ہاں، ٹھیک ہو گیا۔ نہیں، تے اپنا ایدھر دی نہیں ہیگی، اوکاڑے والی سائیڈ دی کڑاہی؟ ہاں جی؟ اوکاڑے والی سائیڈ دی کڑاہی ہے کوئی، چکن اوکاڑوی، حیدرآبادی جس طرح تسیں کہہ رہے او؟ نہیں بھاجی، اودھر کی ہو گیا تہانوں؟ تسیں اوکاڑے ٹر پئے، کوئی ہور شہر تھوڑے؟ اوہ حیدرآبادی ہضم نہیں ہوندی تہاڈے؟ کوئی نہیں، ہضم ہوندی اے۔ ذرا میں کہندا نیڑے نیڑے دی ہوئے۔ چلو، چکن پتوکی کڑاہی کر دیو۔ پتوکی؟ بھائی، ایتھے کتھے لکھیا پتوکی؟ بھائی جان، حیدرآبادی لکھیا تے پتوکی نہیں ہو سکدا؟ او نہیں میرے بھائی، تسیں گل نہیں سمجھے۔ کوئی ہور چیز دیکھ لؤ۔ ایہہ دیکھو نا، چکن جنجر ہیگا، چکن جلفریزی اے۔ ایہہ جیہڑا ایہہ ہیگا بھئی اپنا چکن زفری۔ او جفری نہیں، جلفریزی۔ ہاں، چکن جلفریزی۔ جفری۔ ایہدے چ کی، اوہ جیہڑی جل مچھلی ہوندی، اوہ پاؤ گے؟ نہیں بھائی جان، ایہدے چ نا اچھے طریقے نال ککڑ تیار کر کے وچ گھنگرو پا دئی دے۔ اتوں گاہک برکی لاؤندا تے چھن چھن دیاں آوازاں آؤندیاں۔ فیر اوہ جلفریزی لگدی اوہنوں بھئی اوہنے کھادی۔ اچھا، ایہہ کیہڑی اے، چکن سنگر؟ سنگر، بھاجی، سنگر نہیں، چکن جنجر۔ میں تہاڈے کول نا ذرا تے کول بہہ کے سمجھاواں۔ ایہہ ہے جی چکن جنجر۔ چکن۔ ایہدے چ ادرک دا استعمال زیادہ ہوندا۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ آ ویکھو نا ہن بھاجی کڈی غلط گل اے۔ ایتھے تسیں لکھیا ایرانی بوٹی۔ ہاں جی۔ اگے ایہہ کی اے؟ افغانی بوٹی۔ ہاں جی۔ تے بھائی جان کڈی ماڑی گل اے، تہاڈے کول ایتھوں دی کوئی نیڑے دی بوٹی نہیں ہیگی، پنجاب دے اندر اندر دی؟ او ویرے نہیں، تسیں غلط سمجھے۔ ہے ساریاں ایتھے دیاں ای آ۔ یعنی کہ اوہ جیہڑا ٹیسٹ، ایرانی بوٹی، اوہ جیہڑی ایران چ تیار ہوندی سی، اوہ ٹیسٹ، اوہ وی شیف ساڈے کول ہیگا۔ افغانی بوٹی۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہاں جی، تے موٹی بوٹی۔ اوہ وی ہے اپنے کول، دیکھو۔ جی۔ اوئے ہوئے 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 بھا جی! کی ہو گیا بھا جی؟ تہاڈے تے ایتھے مسئلہ ای بڑا وا۔ ایتھے کیہڑا مسئلہ بھا جی؟ ایہہ لکھیا مسئلہ۔ اوہ بھا جی، مسئلہ نئیں، بھائی نے مصالحہ لکھیا۔ او اچھا، فیر آہ چکن پیس مسئلہ کنے دا؟ چکن پیس مسئلہ نئیں، چکن پیس مصالحہ۔ لیکن تہاڈا ایس مصالحے نال نئیں سرنا۔ اچھا۔ تہاڈا اوس مصالحے نال سرنا جیہڑا سیمنٹ بجری رلا کے نئیں تیار کردے، ہاں، تہاڈا اوہدے نال سرنا۔ یار، میں نا ایہدی وجہ توں ایتھے جیہڑا نا نئیں کھانا ہیگا۔ تسی ساڈی بستی کردے پئے او یار۔ نئیں بھائی جان، سوری، کی گل اے؟ ایہہ تسی کی لکھیا ایتھے؟ ایہہ موٹن ہانڈی۔ اوہ نئیں۔ ساڈا تسی مذاق اڈا رہے او۔ نئیں، تہاڈا مذاق نئیں اڈا رہے۔ تسی غلط، ایہہ لکھیا وا مٹن ہانڈی۔ او، اچھا اچھا، مٹن ہانڈی۔ ٹھیک ہو گیا۔ تے آہ کتھے وے، ایہہ مٹن رکھنی، ایہہ کتھے رکھنی؟ ایہہ بھا جی اسیں آپ ای رکھ لاں گے، مٹن مکھنی اے۔ او، مکھن۔ اچھا بھا جی، تسی ٹیسٹ کراؤ، میری گل سنو۔ اچھا جی۔ میرے پتر دی ہیگی اے سالگرہ۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ پورا ہوٹل آپاں کرانا بک۔ بھا جی، بے فکر ہو جاؤ، ایہہ کرسیاں لگیاں، اوپر سٹنگ ہیگی اے۔ سارا کجھ؟ ہاں جی، ہیگا۔ بالکل۔ کنے کو بندے دی ارینجمنٹ ہیگی اے؟ ایہہ بھا جی تقریباً 250 توں 300 لوک ہے۔ ڈن ہو گیا بس۔ تے مینوں کسے نے دسیا کہ تہاڈے کول کھانے دی کوالٹی جیہڑی نا، اوہ والی نئیں رہی جیہڑی شروع چ ہوندی سی۔ نئیں، ہن کی گل ہو گئی، بس وٹے آؤن لگ پئے روٹی؟ مینوں تسی ٹیسٹ کراؤ تے فیر مینوں پتا لگنا اے۔ ٹیسٹ کرا دیندے، تسی تاں آؤندے ای کہن لگ پئے اودّاں دا ٹیسٹ نئیں آ رہیا۔ یار، لوکاں دی گلاں نا، کئی لوک اوہ کہندے نیں نا، اوہ وی ہوا وی پھیلاندے نیں۔ اوہ ہوا نئیں، اوہ افواہ ہوندی اے۔ ہاں، ہاں، اوہی۔ ڈبل ڈیکر، افواہ ہوندی اے۔ اوہی۔ اچھا، ہن تسی کھانا کی، مینوں دسو۔ اچھا بھا جی، ایہہ جیہڑے تہاڈے کول کباب نیں، جی جی، ہے نیں؟ ہاں جی، ہے نیں بھا جی۔ بس ٹھیک وا، لیکن کباباں دا اک بڑا رولا، ایہناں چ پانی کتھوں آندا اینا؟ بھا جی، ایہہ دریائے ستلج چوں آندا پانی۔ او بھلیا، کہ اوہ کباب، ساڈے کباباں چ پانی نئیں ہوئے گا۔ ہاں جی۔ تسی کھاؤ گے، تہاڈے منہ چ کھر جائے گا کباب۔ میں بھا جی اک دو جگہ توں نا میں چیک کیتا وا، لیکن اوتھے پانی انج پلیٹ دے وچ پانی پانی ہوندا۔ تے ہن ذرا جوسی جیہے ہون کباب، مینوں ٹرائی کراؤ۔ اصل چ بھا جی، کباب بھلا کیوں پانی چھڈ گئے سی؟ کیوں؟ تہاڈا منہ دیکھ کے۔ اصل چ کباب ہوندے انساناں واسطے تے تسی تے فرشتے او۔ ہاں جی بھائی جان، رحمت دے فرشتے۔ تسی جی ایہہ اک اک چیز لے کے آؤ ذرا سیمپل، مینوں پتا لگے کہ کیا تہاڈا ٹیسٹ اوہو جیہا ہے یا نئیں۔ لؤ بھا جی، میں لے کے آیا۔ ٹھیک اے، آہ گل سنو یار۔ جی بھائی جان۔ ارے مینوں پسینہ بڑا آیا، تھوڑا کوئی پکھا پُکھا چلاؤ، تہاڈی مہربانی۔ کوئی اے سی او سی نئیں لگا؟ پسینہ سکاؤنا تسی؟ ہاں جی۔ آہ وائپر لے آئیں اوئے۔ اوہ بھائی جان، کوئی ٹشو ٹشو دے دیو، میں اوہدے نال صاف کر لاں۔ بھا جی، تہاڈے منہ تے ٹشو نال کتھے، تسی کوئی بیڈ دی چادر پھیرو منہ تے۔ اچھا چلو، تسی اک کباب لے تسی کوئی تمبو پھیرو منہ تے۔ تے ایڈا منہ ماشاءاللہ گاہک دا ہوندا ای نئیں۔ بہرحال، میں تہاڈے لئی لے کے آؤنا، میں ہنے ای آیا بھا جی، آ گیا۔ اک منٹ، گل سنیں۔ جی بھائی۔ ایہہ کی لکھیا، کاکا بوٹی؟ او بھائی بلڈوزر ٹائپ، کاکا بوٹی نئیں، تکہ بوٹی لکھیا وا۔ ٹھیک ہو گیا۔ ہاں، کاکا، چلو، بوٹی۔ تسی ایہہ وی لے کے آؤ ذرا۔ کاکا بوٹی؟ او نئیں نئیں بھائی، تکہ بوٹی۔ ہاں، تے دوجا وی صحیح پڑھ فیر، تکہ بوٹی۔ ٹھیک۔ تے نال بھا جی رائتہ، سلاد۔ ہاں جی، ساری گل ہے، رائتہ وی کل میرے مہماناں نوں نہ پسند آیا تاں فیر؟ نئیں نئیں بھا جی، رائتہ تہانوں پسند آئے گا کیونکہ اوہدے وچ کالی مرچ پائی دی اے۔ اچھا۔ ہاں جی۔ لے کے آؤ۔ پودینہ۔ اک کولی اوہ لے کے آؤ۔ کولی لے کے، تہاڈے لئی کولی سر جائے گا؟ تہاڈے لئی فیر ٹب لے آواں میں؟ ہنے لے کے آیا۔ لے کے آؤ۔ تے ہور کوئی شے چاہیدی ہوئی تے مینوں ہنے آواز مار لؤ۔ بس تسی جاؤ، میں کر دیاں۔ ہن ایہہ جو جو کہہ تا لے کے آؤ۔ لے کے آواں؟ ہاں جی۔ کی کہیا تسی؟ بھائی جان، کوئی کباب، کوئی بوٹی، کوئی سیمپل لے کے آؤ، چیز میں کھا کے ویکھاں تے، کیونکہ وڈا آرڈر ہے بھائی جان، بڑے مہماناں نے آنا۔ اچھا، سیمپل میں لے کے آیا بھا جی۔ اوئے، گل سنیں۔ سوری یار، میں نا پچھے پڑھیا نئیں ہیگا، پچھے وی کجھ لکھیا ہیگا۔ کی ہے؟ ہاں جی، ایہہ چھوٹی وی لکھی تسی وچ؟ او چھوٹی نئیں اوئے، او مدھولو، روٹی اے۔ ٹھیک ہو گیا۔ روٹی اے۔ اچھا، سوری، میری نا دور دی نظر کمزور آ، مینوں چھوٹی لگی۔ او میری سن لے گل میرا ویر۔ جی۔ ایہہ جیہڑی چیز دا کوئی پچھنا نا، اکو دفعہ پچھ لے، کیونکہ گاہک ہور وی باہر بیٹھے، بس، آ۔ تسی پریشان نہ ہوو، فائنل ہو گیا۔ جیہڑی تہاڈی مین مین چیزاں نیں نا، اوہ تسی لے آؤ۔ یعنی کہ کباب، ملائی بوٹی، تکہ، ہاں جی، ملائی بوٹی۔ چکن پیس، چکن تکہ، ٹھیک اے نا؟ تے جیہڑی اوہ، جلفریزی ہے۔ جیہڑی اوہ حیدرآبادی، افغانی، اوکاڑوی تے چنیوٹی تے فیصل آبادی، جیہڑی جیہڑی بوٹیاں ہن، لے آؤ۔ تسی بس ای لگدا چلاؤنی شروع کر تی اے، بئی حیدرآبادی، ملتانی، لیکن میں لے کے آیا بھائی، تسی، لے آؤ، گھبراؤ، لے آؤ، تہانوں مزہ آئے گا۔ اوکے۔ لؤ بھائی جان، آہ ویکھو۔ رائتہ؟ ہاں؟ رائتہ؟ ایہناں نے خالی کولی پھڑا تی نیں۔ بھا جی، رائتہ؟ نئیں ہیگا رائتہ۔ یار، ایہدے چ ہے نئیں سیگا وچ رائتہ؟ نئیں۔ ایہہ کپڑا بھل گئے بھا جی تسی۔ چلو، میں واپسی تے چک لینا واں جی۔ تے رائتہ میں لے گیا۔ جی۔ لو سر، رائتہ۔ ایہہ ہن میں آپ پا کے لیایا۔ سلاد؟ ایہہ نال کوئی بکری لے کے آئے؟ آیا ای نہیں جی سلاد۔ ایہہ تسیں کوئی اندر گتھلی سٹی اے؟ نہیں تے۔ تے بھا جی، ایہہ سلاد تاں میں چنگی بھلی لے کے آیا سی۔ ہے ای نہیں بھا جی، ایہہ ویکھو، ایہہ ویکھو۔ نہیں، اوہ تاں مینوں وی نظر آؤن ڈیا وا۔ ہاں جی۔ کہ تسیں چٹم تاں نہیں کر گئے؟ نہیں۔ دکھاؤ، منہ کھولیو۔ نہیں، اینا نہ کھولو تے میں ایہناں وچ ڈگ پواں۔ لیکن بھا جی، سلاد میں تہاڈے سامنے لے کے آیا سی، اگر ہور تہانوں چاہیدی، مینوں دسو۔ ہوندا، میں کتھے کھا لینا سی، اینا کھادا جانا بھلا؟ نہیں۔ اچھا، ہن میں ہور لے کے آواں سلاد؟ جی۔ اچھا جی۔ لو سر، سیلڈ سر۔ رائتہ؟ کی کہہ رہے او؟ رائتہ۔ ایہہ تسیں اندر کوئی ڈولو نوں فٹ کرایا وا؟ منہ کھولو ذرا۔ ایہہ کی بدتمیزی یار، بھا جی؟ کاہدی بدتمیزی اے؟ توں 17 کولیاں پی گیا ایں رائتے دیاں۔ بھا جی، رائتہ آیا ای نہیں۔ ہیں؟ ایہہ کسے نے ایتھے جوٹھی کولی چھڈ دتی اے، تہانوں یاد نہیں ہیگا۔ ایہہ مینوں لگدا تہاڈے ناپ دا نہیں آیا رائتہ، تے نہ دنیا تے تہاڈے ناپ دا رائتہ آؤنا وا۔ ایڈے منہ دا کتھے ناپ آؤندا وا؟ رائتہ ہوندا اینا کی بھائی جان، تسیں تے اندر ایں سٹی جاندے، بندے نوں کتے اگ لگی اے۔ بھا جی، رائتہ لے کے آؤ۔ ہیں؟ رائتہ۔ توں کہہ نا رائتہ لے کے تے میں پولیس دا ڈالا لیاؤنا تے مار مار تیری رائتہ بیتا کر دینی اوہناں نے۔ آہ پھڑ سیلڈ میرا وی، کھا ایہنوں، میں بہنا تیرے کول، کھا، کھا ذرا۔ کھا ہن۔ ہیں؟ کھا، کھا۔ اوہ کھا لا۔ اوہ کھا لا چپ کر کے، میں۔ اوہ میری گل سن۔ میں، اوہ آرڈر کتھے بھا جی؟ ہیں؟ آرڈر میرا؟ اوئے آہ مینوں دس پہلے، آہ تاں مکا، تیرا آرڈر وی تیار ہون ڈیا۔ چار مستری لائے، تیرا آرڈر تیار کرن ڈئے۔ بچیاں نے کچھے پائے آ، تیرا میدہ رلا رہے آ تیرے واسطے، جیہڑا کم تیار کرنا۔ سلاد تہاڈا پاس ہو گیا بھا جی۔ پاس ہو گیا؟ بہترین سلاد۔ مہربانی سر۔ چھوٹا چھوٹا وچ ایپل پایا۔ ہاں جی، ہاں جی۔ ہلکا ہلکا مٹھا مٹھا۔ بریک بریک کٹ۔ مزہ آ گیا سر۔ اور باقی چیزاں لے کے آؤ۔ باقی چیزاں وی بھائی لے آؤندے آں۔ رائتہ وی لے کے آؤنا۔ ایہہ اندر تیرے کوئی کندھ پلستر کرن ڈیا وا؟ اینا رائتہ پی لیا توں۔ خدا دیا بندیا، توں تاں رائتہ ای پین آیا گھروں۔ ایہہ نال گزارہ کر، میں تیرے لئی دوسری سمان وی لے کے آیا تیرا۔ آرڈر ریڈی ہو گیا، 6 نمبر ٹیبل توں لے جاؤ آ کے۔ میں لے کے آیا۔ اوہ گینڈیا، مینوں کہیں نہ رائتہ ہے نہیں تے سلاد ہے نہیں۔ آہ کی کرن ڈیا توں؟ میں کیہا ضائع نہ ہو جائے پیا پیا تیری۔ اوہ توں تے بھانڈے نہیں ضائع ہون دینے، توں پلیٹ وی کھا جانی اے۔ بھا جی، کسٹمر نال انج نہیں پیش آئی دا ہوندا۔ تسیں سمان لے کے آؤ، وڈا آرڈر بھا جی، پورا ہوٹل بک، اتے تھلے زمیناں ساریاں۔ اوہ توں جدوں اندر آیا، سانوں اودوں ای پتہ لگ گیا، تیرے توں وڈا آرڈر اج تک آیا ای کوئی نہیں۔ میرے پتر دی سالگرہ بھا جی۔ تیرے پتر دی سالگرہ، اوہ ساڈا وی پتر آ اوہ۔ لیکن توں آہ۔ ساڈا کتھوں پتر آ گیا بھا جی؟ یعنی کہ تہاڈا، بھتیجا ساڈا ہویا۔ تسیں منہ کھولو ذرا۔ آہ وی کھانی اے؟ نہیں، بس، بس، بس۔ آہ وی کھانی اے؟ نہیں بھا جی، بھا جی۔ میں تینوں کیہا توں ساڈے ہوٹل چ آیا، منہ کھول۔ بس، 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 اوکے، اوکے، بس اوئے بس۔ ہور کچھ ہے؟ میں تہاڈا آرڈر لے کے آیا۔ لے لو۔ میں آیا لے کے۔ لو جی، آرڈر ہو گیا تیار۔ بندہ وی ویکھدا تاں ٹے پئی آ۔ یار، تسیں تاں پرے ہو جاؤ، کتھے کھلوتے او؟ بغلول، آ گیا سمان تیرا۔ واہ۔ ایہہ، بھا جی، ایہہ۔ جی بھا جی۔ کباب، ایہہ ملائی بوٹی اے۔ واہ۔ ایہہ دو پیس، اودھر لیگ لگا اے۔ کیا بات! ٹھیک۔ واہ، واہ، واہ۔ میں بالکل۔ ایہہ بھا جی، ایہہ تسیں نسوار رکھی کہ کباب کھادا وا؟ نہیں، کباب کھادا بھا جی۔ نہیں، تسیں تے ایں اندر سٹیا وی پتہ نہیں۔ اینا لذیذ اے۔ ایہہ مرغا تسیں کتھوں لے کے آؤندے او؟ ایہہ مرغا بھائی، اکثر نہیں ویاہواں شادیاں دے باہر دیاں مائیاں اوہ باہر گیٹوں ایں کر کے سٹدیاں واں۔ اسیں اوہ پھڑ لئی دا۔ صدقہ کھوا رہے او؟ اوہ بھراوا، پاگل ہو گیا ایں؟ ودھیا اسیں گوشت منگائی دا دکاناں توں، نال ایتھے ڈھیر لگا پیا فرینڈز چکن سیل والے، اوتھوں نا گوشت منگائی دا۔ اچھا، نہیں، نہیں، تاہیوں تاں بھائی جان لذیذ اے۔ ویکھو نا، بوٹی کڈی ماشاءاللہ۔ اوہ بھلیا، اوہ توں تے اندر ایں تاں ڈسپرین سٹی اے۔ خدا دیا بندیا، کوئی انساناں کو منہ چلا۔ توں اندر پتہ نہیں ٹوکا لوایا وا۔ بھائی جان، مصالحے کیہڑے استعمال کردے او؟ بھا جی، اوہی مصالحے، کہندے نو اک دا مصالحہ لیا، تہاڈے لئی تاں اوہ مصالحہ لایا اتے، اچھے مصالحے لائے۔ تہانوں مرچ لگ رہی اے؟ نہ جی، بالکل وی نہیں۔ تہانوں لگنی وی نہیں، جڈا منہ۔ تہانوں پوری بوری لگنی اے، فیر تہانوں مرچ لگنی اے۔ نہیں، واہ، دیکھو، سوفٹ۔ ہاں جی بھائی، بہت سوفٹ اے۔ نہ، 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 نہ۔ کی کیہا وا؟ نہ، نہ۔ اوہ توں کھائی جا، مڑ کے خالی منہ نال گل کر میرے نال۔ توں تاں خدا دے بندے سب کچھ چٹم کر جانا۔ میں کہہ رہیا واں کہ ایہدے تے آئل کیہڑا لاؤندے او؟ آئل؟ اوہ بھائی، اکثر گاہک آؤندے نا آپنے کول موٹر سائیکلاں تے، اوہ اسیں اوہناں نوں اوتھے بٹھا کے اوہناں دی موٹر سائیکل چوں کڈھ لئی دا، اوہ فیر ایہناں دے اتے پائی دا۔ اوئے، اچھا آئل استعمال کری دا وا۔ ہاں، میں وی کہواں سمیل کوئی نہیں ہیگی کسے گھیو شیو دی۔ لیکن تہاڈے چوں آ رہی اے۔ کاہدی بھا جی؟ اوہ میرا مطلب اے اپنائیت دی۔ اوہ خدا دیا بندیا، توں تاں ایں تاں شطرنج دی گیٹی چکدا، ایں کر کے اندر رکھ دیندا۔ واہ، واہ، واہ۔ ہیں؟ واہ، واہ، واہ۔ کی کہہ رہے او تسیں؟ میں کہہ رہیا واہ، واہ، واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ ہاں جی۔ ہک ہا۔ بھا جی، کوئلہ وی کوئی ایسا ہونا جدوں تک بھکھدا تے پکدا نا، کوئی اصل اچھا کوئلہ لے کے آؤندے تسیں؟ اچھا، کوئلہ بھا جی۔ ڈائریکٹ منگائی دا بھا جی۔ ڈائریکٹ منگائی دا کتھوں بھا جی؟ آہ لاشاں نئیں ساڑدے لوکی، اوتھوں جیہڑا بچدا اوہ ایتھے لے آئی دا۔ کی بکواس کر رہے او بھائی؟ اوہ میرا مطلب بھائی، ٹال توں منگائی دا، اگلے ڈیلی بوری دے کے جاندے آ۔ اچھا، ہاں، اچھا، اچھا۔ ایہہ تسیں کوئی اندر پکھا سپیشل لوایا وا؟ کی بھا جی؟ آ تسیں گوشت دا تہس نہس کری جاندے، سبھ کجھ ای اندر سٹی جا رہے۔ بھا جی، تہاڈا کمال ہو گیا کھانا۔ میرے پتر دی سالگرہ ایتھے پکی۔ اچھا جی۔ ہاں جی۔ یار، کیا بات ہے۔ ایہہ ران کیہڑے بکرے دی بھا جی؟ ہیں؟ ایڈی وڈی ران۔ اوہ ران راگ، ایہہ ران نئیں ہے گی۔ کی ہے؟ اوہ بھا جی، ایہہ لیگ پیس آ مرغے دا۔ ایڈے وڈے سائز دا؟ مرغے نوں لگدا پتہ نئیں تہاڈی گڑھتی سی۔ ایہہ ایڈا مرغا ہو گیا، ایڈا ای اسیں چھوٹے پیس۔ نئیں بھا جی، واقعی چیز واقعی مزیدار بنایا۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ بھا جی، ایڈا وڈا لیگ پیس، ایہہ تے بھا جی نارمل بندہ کھاوے تے پیٹ فل اے، عام بندے کول نئیں کھادا جانا۔ ہاں جی، ہاں جی بھا جی۔ ہاں جی۔ تے میں ایہدے نال کی نالا پاؤنا؟ مینوں پھڑاتا وا، آ وی کھا جا توں۔ مینوں جمع کرائی جاندے ساریاں شیواں۔ بڑا مصالحہ بھائی، بڑا مزیدار مصالحہ۔ ایہہ ویکھو، ایڈی ایڈی وڈی بوٹی بھا جی۔ کھاؤ۔ ہیں؟ بھا جی کھاؤ۔ اوئے ایہدا وی تہانوں مزہ آئے گا۔ اوہ تیرا بیڑا تر گیا۔ کی ہویا بھا جی؟ اوہ توں تاں ہندوآں توں وی ظالم نکلیا، ہڈیاں کڈھ کڈھ دئی جاندا مینوں۔ ایہہ اینا مزیدار پکیا بھا جی، ذرا پانی نئیں ہے گا، اینا سوادی۔ تہانوں ذرا شرم وی ہے؟ اوہ تیرا بیڑا تر گیا۔ اوہ پرے نوں مونہہ رکھ کے کھا، مینوں آ خوف آؤن لگا تیرے توں۔ نئیں بھا جی، اینا سوادی کیوں نہ ہووے، جدوں ککڑ آیا وی حیدرآباد توں سفر کر کے۔ ایہہ حیدرآبادی نئیں ہے گا۔ ہاں جی۔ ایہہ ایتھے دا ای آ۔ اوہ میرا ایہہ وی مطلب صدقے دا بھا جی؟ ایہہ نئیں نئیں، ایتھوں لیا وا تازہ۔ واہ واہ واہ! بھا جی، ویکھو ناں، کنا اتے مصالحے، ہلکے ہلکے تل۔ اچھا، روٹی۔ ہیں؟ لے کے آواں میں روٹی؟ نئیں نئیں، روٹی دی کوئی ضرورت نئیں۔ نان؟ نئیں نئیں، اوہ تاں ہر جگہ تے اکو جیہے ہوندے نیں ناں۔ ایہہ باربی کیو دا مزہ، آ ویکھو۔ اوہ بیڑا تر گیا۔ مینوں تیرے توں خوف آؤن لگا، کتے میری برکی نہ کر لئیں توں۔ بھا جی، تہاڈی برکی کیویں؟ اوہ تیرا بھلا پے گیا، توں تاں ککڑ دا تہس نہس کرتا۔ لے۔ بھا جی، ٹشو ہے ناں؟ ایہہ ککڑ دی عزت لٹی اے توں، ہیں؟ ٹشو، تیرا ٹشو نال سرنا وا؟ تینوں میں دھوتی لیا کے دینا کسے بزرگ دی، اوہدے نال ہتھ صاف کر۔ ٹشو، آہ لے پھڑ، ایہدے نال کر لا۔ ٹشو۔ لو جی، کھانا تہاڈا پاس ہو گیا۔ کھانا بہت ای بہترین۔ ہن آرڈر لکھا دیو۔ ہاں جی۔ پانی۔ بھائی باہر کھلوتا۔ نئیں، پانی چاہیدا، پانی۔ آہو، میں کیہا بچہ باہر کھلوتا ہنے۔ بھا جی، پانی پینا وا، پانی۔ اوہ کیوں چاہیدا؟ اندر ککڑ پیاسا۔ اوہ تیرا بیڑا تر گیا، ککڑ تر کر کے ایہنے کہ توں مقام کر گیا ککڑ دا۔ بھا جی، فٹافٹ لے آؤ پانی۔ ٹھہر جا۔ کھانا پاس ہو گیا جی۔ کھانا پاس آ؟ آہا۔ توں وی کتے بائی پاس ہو جا ہن، بلکہ پاس اوے ہو جا۔ میں لے کے آیا پانی۔ ہاں جی۔ لؤ سر، ٹشو لؤ۔ ہاں، بڑا مزہ آیا بھا جی۔ ٹشوآں دا؟ نئیں بھا جی، ایہہ کھانے دا، بہت اچھا کھانا۔ ہالے تہاڈے ہتھ چ ٹیسٹ اونج دا ای ہے شروع توں جیہو جیہا تہاڈا ہے۔ اچھا جی۔ ہاں جی۔ چنگی طرح مونہہ صاف کر لؤ، نئیں تاں کوئی بچہ بلاواں، ٹاکی لے کے آؤندا۔ کیونکہ تہاڈا مونہہ وی ٹینکی ٹیپ ہویا ناں۔ آرڈر لکھاؤ بھا جی، میں ذرا ہن لے کے آیا کاپی پنسل۔ جی بھا جی۔ ہاں جی بھا جی۔ کنے لوک نیں بھا جی؟ کاہدے؟ کاہدے؟ ہاں جی۔ اوہ سالگرہ دے بھائی جیہڑا تسیں۔ کیہدی سالگرہ؟ تہاڈے بیٹے دی، نال کہندے سی بھتیجے دی سالگرہ۔ ہاں۔ ہاں جی۔ ایہہ بھا جی، کتے جرمن شیفرڈ کھا لیا؟ بڑی ماڑی آواز آؤن ڈئی تہاڈی۔ بھا جی، 300 بندہ۔ 300 بندہ؟ ہاں جی۔ کیسا ڈکار ماریا، انج لگدا کسے نے پیٹی گھڑیسی اوتھوں۔ 300؟ ہاں جی۔ اچھا، ایہہ وچ عورتاں کنیاں وا؟ 100 عورت۔ تے بندہ 200؟ ہاں جی۔ یعنی کہ اک عورت نوں دو دو بندے؟ بھا جی، کی بکواس کر رہے او؟ 300 بندہ تقریباً ہوئے گا۔ 300 بندہ؟ ہاں جی۔ اچھا، تریک بھا جی کیہڑی بندی، دسیو ذرا۔ کاہدی؟ آ جیہڑی سالگرہ دی بکنگ، 300 بندہ اتے تھلے، لیڈیز۔ کیہدی سالگرہ؟ بھائی، ایہہ تسیں کھانا ٹیسٹ کیتا، بھتیجے ساڈے دی، تہاڈے بیٹے دی۔ میرا پتر؟ ہاں جی۔ نئیں نئیں، اوہ ہجے ہویا ای نئیں۔ ہویا ای نئیں؟ ہاں جی۔ تے ایہہ جیہڑا تسیں آرڈر کہندے سی 300 بندہ تے انج تے اوہ تے دعا کرو ناں جی، اللہ تعالیٰ پتر دے گا تے فیر ایتھے پکی جگہ۔ میں ایڈوانس بکنگ کرا رہیا واں، فیر لیٹ تہانوں پتہ بکنگ لبھدی نئیں ہوندی۔ تے آ اودوں دا جیہڑا توں رائتے پی گیا، آ سیلڈ اینی ساری کھا گیا۔ ہاں جی۔ تے اوہ جیہڑا بچہ ہالے ہونا وا، ہاں جی۔ ایہہ اوہدی خوشی چ کھا گیا؟ ہاں جی۔ تے تیرے ویاہ نوں کنی دیر ہو گئی ہے؟ ویاہ تاں ہجے ہویا ای نئیں ناں جی۔ تے ویاہ وی نئیں ہویا؟ نئیں جی۔ بھا جی، کی ہویا؟ میں دسدا، ویاہ نئیں ہویا؟ نئیں بھا جی۔ اٹھ، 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 اے نوں نکل۔ بیٹے میں ای آ گیا، بیٹے میں ای آ گیا۔ اوہ تیرا بیڑا تر گیا، ککڑ دا تہس نہس کر گیا۔ دیکھ، آہ ہڈیاں کڈھ کے انج لگدا کوئی قبر کھودی آ۔ دیکھ، آ تیرا بھلا ہو گیا۔